Si ngă jih jang drei pô ƀuh. Ñu dôk nanao snăn mơ̆? Ñu mơak nanao mơ̆? Dah knŭk kna cộng sản ñu jăk nanao mơ̆? Amâodah ñu tlưh? Ñu săng tlưh. Kâo săng lač snăn, ñu săng tlưh. Si ñu săng tlưh? Kyua ñu mă lăn ala drei. Amâo djŏ lăn ala ñu. Ñu blŭ kơ Nga thâo, ñu blŭ kơ Ukraine thâo, tơl ñu blŭ wĭt kơ ñu pô amâo thâo. Snăn kâo ruah bĭt lač mŭt ai. Ba kâo hăng. Ñu blŭ, ñu tuyên bố. Ñu kah ñu lač ñu khư̆ Mi. Đăm lŏ ngă dŏ. Ti anôk ih mâo klei tui anăn. Čar drei lĕ điêt thiêt đuč. Amâo mâo mnĭt ôh arăng ngă hruê anei. Amâo djŏ ênuk ti ih blah phŭn dô ôh. Kyua lač Mi thua, Prăng thua, Thiệu thua. Mi amâo thua kơ hlei pô ôh. Kâo săng lač kơ ih snăn. Mi là vẫn đứng hàng đầu. Ling khan ăt vẫn đứng hàng đầu. Deh dô ăt vẫn đứng hàng đầu. Tŏ phao knŏng amâo lŏ lač ôh anăn. Ƀai jai čar ala drei Việt Nam điêt thiêt. Deh phiêl deh dôk blei mă mơ̆ng arăng, deh ngă ktang yơh. Pha ktang deh dôk blei mă mơ̆ng arăng, deh lač amâo lŏ huĭ ôh kơ Mi. Pap ñai. Yuăn ñu săng tlưh. Đơ phung tui Yuăn ñu săng rai. Ƀiădah brei kơ jih jang djuê ana drei thâo răng kơ klei anăn. Ti ngă công an amâo mâo soh. Ti ngă xã, ngă huyện amâo mâo soh. Ƀiădah brei diih răng kơ klei hdĭp diih pô. Brei diih mgang ƀuôn sang diih mâo klei hdĭp. Brei kơ ƀuôn sang diih mâo klei êđăp ênang. Brei kơ djuê ana Đêga drei mâo klei hdĭp jăk. Bi tơdah drei diih dôk ngă nanao, nanao msĕ snei, diih săng tlưh, diih săng rai. Klei anăn tơdah diih mâo răng, diih săng hia. Tơdah diih luč leh, anak čô diih săng hia. Klei anăn mtă mtăn kơ phung ngă công an, ngă huyện, ngă xã, Đêga anei snăn amâo mâo ăl. Ƀiădah khă diih thâo ngă, khă diih thâo răng. Đru ƀuôn sang diih klei kƀah knap. Čem rông ƀuôn sang diih yam dơ̆ng diñu amâo mâo. Klei anăn hdră mđung asăp. Mblŭ kơ diih, mthâo brei kơ diih, čiăng kơ diih thâo răng kriê ƀuôn sang drei pô. Kyua mnuih anăn mnuih ih pô. Mâo mâo mnuih anăn ƀiă hriê mơ̆ng Khač amâodah mơ̆ng hlei pô ôh. Kyua snăn djuê ana drei hruê anei, drei blŭ. Dôk pia lăn anei mâo, dôk pia lăn dih mâo. Tơ arăng ñu čih wĭt kơ kâo. Lĕ blŭ anei nao hjăn ih. Dôk hlăm anôk mmăt têč. Pap mñai. Ayŏng adei, amôn adei, drei amâo dưi ôh phải ƀĭng arăng. Arăng dôk anôk mmăt dưn. Arăng dôk anôk mngač dưn. Khă boh blŭ mngač. Rup ih dlăng rup kâo mngač. Anăn dưi leh. Anăm ƀĭng luôn ôh ti gŭ anăn mtô klei amâo jăk. Tơdah ih amâo khăp ôh kơ klei kâo blŭ, ih amâo ư ôh klei kâo mĭn, who care? Ih ƀuh yơh. Hlei mđing kơ klei ih. Kyua bruă arăng ngă, klei arăng kŏ mjing, arăng mâo atur. Jih jang bruă ngă, amâo djŏ ngă hlăp ôh. Bi drei čih wĭt kơ arăng blŭ anăn, tui si drei čiăng. Đăm mĭn klei anăn klei bi mneh bi msao. Thâo ih čih kơ, amâo thâo lui. Arăng blŭ, arăng hưn ya mta klei mtă mtăn. Tơdah ih mă tŭ, tŏ djŏ anăn jing sa klei jăk kơ ih. Ƀiădah ih amâo mă tŭ hŏng khel lĕ. Arăng amâo mâo khel kơ drei. Ƀiădah hdră klei kŏ mjing Dega Nation anei arăng mâo klei blŭ. Hdră mđung asăp anei arăng mâo anôk mă bruă. Hdră mđung asăp anei arăng mâo văn phòng ñu. Kyua snăn drei ƀuh, či lĕ mmăt. Arăng mâo klei mkŏ mkra leh, djŏ leh, ñu găl leh, kyua anăn arăng dưi blŭ, kyua anăn arăng dưi hưn. Msĕ si hruê anei, ti sang kâo pô. Ăt kơ kâo dưi blŭ, ti êngao sang, hlăm lam sang, amâodah hlăm thành phố, tui si klei găl kơ ih. Amâo mâo soh hŏng hlei pô. Amâo mâo ruă ai tiê kơ hlei pô. Ih čiăng hmư̆, ih hmư̆. Ih amâo čiăng hmư̆, arăng amâo mâo mkŏ ôh. Ƀiădah hdră mđung asăp anei brei ti ƀuôn sang drei thâo. Brei ƀuôn sang drei thâo. Klei truh kơ ƀuôn sang drei, brei diih thâo hưn, brei kơ diih thâo blŭ, bi djŏ hŏng hdră mă bruă lăn čar. Tơ arăng mă ih, hdră phŭn bruă mđung asăp anei, hdră mđung asăp anei, hmei čiăng kơ thâo hlei anăn ih, ti ƀuôn ih, ti xã ih, nŏng dŏ ñu ngă. Anăn lĕ quyền hdră mđung asăp anei čiăng kơ thâo. Čiăng đru diih, čiăng mgang brei diih. Si ngă klei anăn soh mơh hĕ? Ñu amâo soh. Bi tơdah ih bi tăng hŏng công an, ih blŭ, ih quay phim, nŏng tŏ lợi ih, zero. Amâo mâo sa mta klei tŭ. Jăk hĭn tui si hdră mđung asăp anei ktrâo brei kơ diih leh, lăp kơ diih leh, brei diih čih anăn hlei phung công an mă diih anăn. Ñu mă lăn diih hă, ñu mă sang diih hă, ñu mă đang su đang phê diih hă. Knŏng dŏ anăn hmei čiăng kơ thâo. Hmei amâo čiăng hmư̆ ôh klei diih bi tăng mung mang. Amâo srăng dưi diih ôh. Leh diih tăng, leh diih čŏk, ih yă luč. Ƀiădah klei hmei mtă anei ñu amâo srăng luč ôh. Ñu dôk hlăm hră mơar. Msĕ snei, msĕ hlăm hră mơar snei. Anei hră mơar anei. Ñu amâo srăng luč. Ñu mâo leh. Klei čih leh. Diih mĭt leh kơ hmei. Hmei djă pioh klei anăn. Mơ̆ng mâo klei êđăp ênang. Mơ̆ng mâo klei êngiê kơ djuê ana drei. Mông anăn diih srăng ƀuh si ngă hdră mđung asăp anei klei yuôm ñu. Bi mông anei diih amâo thâo ƀuh ôh. Diih lač hmei khŏ. Diih lač hmei blŭ mung mang. Amâo mâo klei tŭ, amâo mâo klei yua. Blŭ nanao, hưn nanao, ti ƀuh. Ơ phung ayŏng adei, brei diih ksiêm. Amâo djŏ ih mĭt hruê anei mgi mâo ôh. Hdră arăng mă bruă, arăng nao tui si system từng một, từng một, từng một. Anăn arăng pia hdră ngă bruă. Amâo djŏ ôh tui si diih čiăng anăn. Knŏng diih blŭ hmei ƀuh. Diih hia hmei ƀuh. Lăn ai hmei, lăn dŭn ai hmei, lăn amĭ ama hmei. Diih ngă kơ djuê ana Đêga hmei, diih hmei jing pô lăn. Amâo mâo klei tŭ dưn kơ diih ôh, tơdah diih blŭ snăn hlei srăng ngă bruă kơ diih? Tơdah diih mĭt hĕ kơ hmei, diih blŭ yơh, diih pia yơh, hră diih wăn mĭt, diih čih yơh, ya mta klei truh kơ djuê ana drei. Snăn yơh mĭt hĕ kơ hmei, anăn hmei amâo mâo dôk pĭt ôh. Hmei mâo êpul ngă bruă từng một từng một. Phung ngă bruă hưn klei rŭng răng. Phung mă bruă pioh đru ƀuôn sang. Kyuadah drei mâo leh. Kyuanăn kâo blŭ. Bi tơdah drei amâo mâo ôh hdră mkăp anăn, amâo mâo ôh atur kŏ mjing anăn, kâo amâo blŭ sa mta kơ diih ôh. Ƀiădah brei ih hdơr. Kâo amâo ƀuăn klei êngiê kơ diih ôh. Ƀiădah jih jang drei, drei čiăng klei êngiê, klei kiă kriê drei pô djŏ mơh. Dơ̆ng mơ̆ng klei đăo. Hlŏng truh kơ kđeh asăr, drei čiăng kơ mâo klei êngiê êđăp ênang. Hlăm klei duah ƀơ̆ng, hlăm klei hiu êbat. Klei anăn drei dôk čiăng. Ƀiădah tơdah diih amâo thâo ngă ôh, anăn diih blŭ mang. Băm kơ djiê sai drei luč mang. Kyua snăn yơh drei amâo mâo ôh klei kiă kriê drei pô. Kyua drei amâo thâo ngă. Tơdah ih nao ur krao dua čô, snăn hĕ arăng ur krao. Ih snăn ôh. Pô čô, pô čô, pô čô. Snăn kơh jih jang lăn čar arăng ƀuh. Pô anei nao, nao, nao mă dua čô, tlâo čô. Ih ƀuh yơh. Klei kthŭl djuê ana drei. Amâo mâo sa ai djuê ana drei. Amâo čiăng kơ klei êngiê ôh. Blŭ anei čiăng kơ klei êngiê êđăp ênang. Blŭ anei čiăng kơ klei êngiê klei đăo. Ƀiădah drei amâo mâo sa ai. Či ih dưi mâo klei êngiê anăn. Tơdah ih čiăng, kâo čiăng, brei drei sa ai. Rŭ mdơ̆ng knŭk kna drei pô, ƀuôn sang drei pô, klei kiă kriê drei pô, đăm bi mguôp hŏng phung roh ih ôh. Hlei phung roh ih? Yuăn Thŭng. Hlei phung roh ih? Yuăn Dưr. Diih ƀuh leh hlăm bản đồ Yuăn Thŭng, Yuăn Dưr hlăm diñu mkra. Lăn drei mơh mă ñu mă, phung Yuăn Thŭng anei. Ƀiădah diñu lač lăn ñu. Kyuanăn yơh hruê anei, phung djuê ana drei đa tui Yuăn, đa tui Prăng, brei ih răng klei anăn. Ih amâo dưi mblư̆ Yuăn ôh. Tơdah drei dưi mblư̆, drei blư̆ leh dơ̆ng mơ̆ng ênuk phŭn tô. Tơ arăng brei ti phát triển sắc tộc kơ drei, arăng brei sa boh knŭk kna điêt leh. Ƀiădah drei kăn thâo ngă leh. Dơ̆ng kơ ƀơ̆ng prăk thiu mang. Snăn lăn čar ih luč. Ƀuôn sang ih luč. Kâo êmuh jih jang drei. Kâo êmuh jih jang drei anei. Kâo êmuh diih msĕ. Jih jang mnơ̆ng ti lăn ala anei, ya mta mnơ̆ng khăng didi? Khăng didi. Msei hă, boh tâo hă, kyâo hă, pô khăng anăn lah? Kâo êmuh diih snăn. Drei mơ̆ng diih wĭt lač. Jih jang rŏng lăn ala anei, anăn dôk khăng didi. Tơ arăng mah kăn dưi, tơ arăng kđah kăn dưi, anăn dôk khăng. Diih blang lăng. Čiăng kơ kâo thâo. Snăn tơdah diih amâo thâo blang ôh, kâo blang brei ih. Msei kăn khăng. Boh tâo kăn khăng. Kyâo kăn khăng. Kyâo arăng dưi bi rai ñu, arăng dưi ngă ƀôt, arăng dưi ngă phŭn. Msei arăng dưi tia ñu, jing thŏng, jing gă, jing phao, jing kutang. Boh tâo arăng čuh ñu, arăng ur ñu, jing smăng, jing čuah. Amâo mâo khăng. Anei khăng. Boh kŏ drei khăng. Boh kŏ ih khăng, boh kŏ kâo khăng. Kyua snăn yơh drei hruê anei ñu jing msĕ snei. Kyua kŏ drei khăng. Drei ôh boh tâo yơh khăng. Ôh msei yơh khăng, mâo djŏ. Boh kŏ mnuih khăng. Phŭn tô, Prăng êmuh phung djuê ana drei, phung knŏng knŏng. Ti rŏng lăn ala anăn dôk khăng, Prăng êmuh. Đa lĕ kyâo, đa lĕ boh tâo, đa lĕ boh msei. Snăn kâo hdơr Prăng lač kơ diñu. Kyâo amâo mâo khăng, Prăng lač. Boh tâo amâo khăng. Msei arăng dưi ngur ñu dơ̆ng dŏ bruă arăng čiăng ngă. Kyâo arăng čiăng mjing ñu dŏ arăng čiăng ngă. Boh tâo arăng mjing ñu dŏ arăng čiăng ngă. Kyuadah boh kŏ diih khăng, Prăng lač. Prăng lač kơ drei snăn. Boh kŏ diih khăng. Kyua snăn drei hruê anei msĕ snei. Snăn mơ̆ng anei pơ anăp, brei jih jang djuê ana drei thâo lŏ hƀlŏk wĭt, thâo kmhal wĭt klei soh drei ngă ka djŏ ôh. Drei dưi lŏ wĭt jing sa. Brei ta drei lŏ wĭt, brei jih jang drei mâo klei khăp. Snăn kơh ih srăng mâo mă wĭt lăn čar ih. Snăn mơh ih dưi kŏ mjing knŭk kna ih pô. Snăn mơh ih dưi mjing ya bruă ih čiăng mjing. Anăn kơh mâo klei êngiê yơh kơ djuê ana ih ya bruă ih čiăng ngă. Bi hruê anei, akŏ drei dôk khăng. Klei dôk mĭn drei bi kah mbha. Klei čiăng drei mdê. Si ih dưi mâo klei êngiê ih pô? Knŏng ih blŭ mang. Ƀap, ƀap, ƀap. Ƀiădah amâo mâo klei tŭ yua đăm blŭ ôh. Kyua anăn brei drei bi klă drei pô ya bruă drei jing. Kâo hriê drei čar Mi ya bruă kâo čiăng. Kâo nao drei čar Kanađa ya bruă kâo čiăng. Jih jang drei phung hdĭp ti ala čar Thái, êjai ară anei anăn dôk drei čiăng. Brei diih mĭn kơ bruă anăn. Đăm mĭn kơ bruă amâo djŏ ôh. Brei mĭn kơ bruă sĭt. Kyuadah jih jang drei phung kbiă leh mơ̆ng ala čar drei pô. Drei čiăng kơ lăn čar, djŏ mơ̆? Drei čiăng kơ klei êngiê kơ drei pô, djŏ mơ̆? Drei čiăng kơ klei êngiê kơ klei đăo, djŏ mơ̆? Ƀiădah truh leh drei ti êngao, knŏng drei mĭn duah ƀơ̆ng. Leh knŏng drei mĭn ngă khua pô mtô. Klei diih čiăng bruă anăn amâo mâo soh ôh. Ih čiăng khua pô mtô, djŏ leh. Ih čiăng dưi duah klei hdĭp duah ƀơ̆ng, djŏ leh. Ƀiădah brei drei hdơr wĭt kơ ƀuôn sang ih, arăng ăt dôk tŭ juă. Arăng dôk ngă sat. Grăp hruê, grăp mnĭt, grăp mmông. Brei drei hdơr klei anăn kơ djuê ana drei. Bi tơdah ih amâo hdơr ôh kơ djuê ana ih, ih srăng luč. Anak čô drei srăng luč. Diñu amâo thâo ôh mơ̆ng diñu hriê. Brei drei mtô dơ̆ng mơ̆ng drei hriê. Drei mâo lăn čar. Drei ka mâo klei kiă kriê. Ơ jih jang amuôn adei, anak čô. Brei diih gĭr hrăm hră mơar. Brei diih jing kỹ sư. Brei diih jing doctor. Brei diih jing nai. Brei diih jing lu bruă mkăn. Pioh ngă bruă kơ djuê ana ih pô. Djuê ana drei dôk ti čar Mi anei lu phung đại học, trung học. Ƀiădah amâo mâo bruă mă. Knhal tuč drei đa čô hĕ mă bruă neo. Ih ƀuh mơ̆? Jăk hĭn ih kŏ mjing djuê ana ih pô, ƀuôn sang ih pô, klei knhâo anak ih pô, dŏ anăn yua kơ ih mơh, ăt yua kơ ƀuôn sang. Ƀiădah drei amâo čiăng ôh klei anăn. Kyua snăn jih jang hruê anei sang Aê Diê ƀĕ kơ 40 boh, 50 boh. Kyua mơ̆ng boh kŏ drei khăng anăn. Tơdah boh kŏ drei ŭn, drei mâo Yang Mngăt Jăk, ñu amâo čiăng bi ktlah ôh. Yang Mngăt Jăk ñu amâo brei drei bi ktlah drei ôh. Yang Mngăt Jăk ñu brei drei jing sa hlăm Khua Yang drei Yêsu Krist. Kyua snăn diih jing pô mtô, khua pô mtô, diih đăo, diih hriăm, ƀiădah kâo ƀuh hlăm boh kŏ djuê ana drei ăt dôk khăng. Kyua anăn drei luč jih hdră hơêč hmưi mơ̆ng Aê Diê. Drei luč jih hdră klei kŏ mjing brei. Knŏng kâo mơak sa đuč, tơdah mâo klei truh tơl klei djiê brŭ. Drei sa ai snăk. Kâo mơak klei anăn. Bi bruă lăn čar drei, kâo ăt čang hmăng drei ngă msĕ snăn mơh. Anăn kơh ñu srăng jing, ñu srăng čăt. Pơ klei djiê, klei djiê brŭ anăn drei bi mguôp. Pơ lăn čar drei lĕ klei kiă kriê drei pô, amâodah klei čiăng mjing knŭk kna drei pô drei amâo čiăng. Tơl soh leh anăn. Kyua snăn klei kâo blŭ aguah anei, kâo čiăng hưn thâo kơ jih jang djuê ana, kơ ƀuôn sang drei. Brei diih thâo ngă hră mơar. Báo cáo kơ ană Yuăn lač. Hriê kơ hmei. Kâo brei leh email kâo, kâo brei leh mrô phone kâo. Ƀiădah ka ƀuh pô wĭt lač. Đăm mâo phung wĭt lač, đăm čih ti Facebook kâo, anôk YouTube kâo. Blŭ ča. Lŏ blŭ ăl tăm năng. Blŭ ƀuah. Kâo ka ƀuah jih jang ƀuôn sang drei ôh. Kâo ka mưč mač kơ hlei pô ôh. Kâo knŏng kâo blŭ hưn thâo brei kơ djuê ana drei, brei drei jing sa. Leh anăn jih jang djuê ana drei dôk ti ala čar drei dih, kâo brei diih thâo ngă bruă. Kơ ya bruă ti arăng ngă kơ diih. Arăng mă lăn êa diih, arăng mă pưk hma diih, arăng mă pưk sang diih, arăng thu dŏ anei dŏ dih diih. Brei diih hưn hriê ti anôk mđung asăp anei. Čiăng kơ hdră mđung asăp anei thâo ngă bruă kơ diih. Đru diih, mgang diih, đăm brei diih lŏ lĕ dơ̆ng ôh hlăm klei Yuăn mă lăn ala diih. Diih čŏk, diih hia, hmei ăt ruă ai mơh. Hmei kăn mơak leh. Ƀiădah cách anei yơh hmei dưi đru diih. Êngao cách anei amâo mâo pô hlei dưi đru diih ôh. Anăn ka mâo ôh pô blŭ msĕ si kâo blŭ anei. Hưn thâo brei kơ diih, čiăng kơ diih thâo ngă hdră. Leh anăn thâo wĭt hriê. Ka mâo pô blŭ klei anăn. Arăng mâo pô blŭ, blŭ dŏ mkăn. Mâo pô blŭ, blŭ dŏ hlăp. Djă kơ anei mâo, djă kơ dih mâo, blŭ lăn anei mâo, blŭ lăn dih mâo. Dŏ anăn hna Mi lač, that's not true. Drei čiăng kơ klei sĭt nik, klei djŏ. Snăn hdră mđung asăp anei hưn thâo kơ diih, čiăng kơ diih ngă djŏ. Leh anăn tui djŏ, drei mă bruă mbĭt. Diih dôk ti Việt Nam, hmei dôk ti čar Mi, phung dôk ti čar Thái, phung dôk Canada, drei ngă bruă mbĭt. Drei bi thâo jưh hdră ngă bruă. Kyua snăn kơh arăng ƀuh jih jang djuê ana drei thâo ngă bruă, thâo djŏ hệ thống. Ƀiădah ih ngă amâo djŏ hệ thống ôh. Snăn ih nao lăn ih, kâo nao lăn kâo, hlei đru ih? Hlei tŏng ih? Amâo mâo. Kyua anăn leh jih jang bruă ngă drei mâo bằng chứng hră mơar msĕ si snei. Kâo amâo hmô kơ anei hŏng. Ƀu djŏ mâo ñu ôh, msĕ si snei. Anei klei blŭ kơ djuê ana drei anei. Kâo ka blŭ ôh. Ka leh mkra. Kyua snăn klei kâo mtă mtăn aguah anei. Brei drei ngă tui djŏ, tui si klei kâo blŭ leh. Klei kâo blŭ amâo mâo soh. Amâo mâo bi rai diih ôh. Amâo mdjiê diih ôh. Kâo amâo ƀuăn diih mâo mĭn mâo prăng ôh. Kâo ƀuăn diih, čiăng diih wĭt hriê yơh, jih jang hdră Yuăn ngă kơ diih, hmei srăng ngă bruă tinei. Dưi amâo dưi anăn lač quyền hmei tinei. Klei anăn êlâo kâo blŭ. Kâo lŏ kkuh. Bi mni lač jăk kơ diih, phung kăp mđing hmư̆ klei kâo blŭ aguah anei. Anăn kâo čang hmăng drei lŏ mâo hdră mđung asăp ti sa hruê dih. Mgi kơ ti mta ti hruê. Snăn drei srăng blŭ nanao, nanao kơ klei truh kơ djuê ana drei. Drei leh nanao djuê ana drei, ƀuôn sang drei, lăn ala drei. Snăn tinei kâo čih leh. Kâo ka blŭ. Snăn srăng jih klei Mi, leh srăng mâo pô blŭ klei Mi. Anei yơh, klei čih. Ka mâo pô čih. Ka mâo pô čih. Mơ̆ng drei kbiă hriê. Ti lăn ala drei. Ya ngă hdră drei krŭ. Si ngă ai khua păn kŏ ñu mâo klei krŭ. Lý do gì. Anăn drei srăng čih, leh anăn drei srăng jih klei Mi blŭ, msĕ si kâo blŭ anei, brei Mi hmư̆, Prăng hmư̆. Anăn kâo lač jăk kơ diih. Drei srăng lŏ bi mtuôm ti hruê kăm ti anăp. Anăn kâo bi mni lač jăk kơ diih. Aê Diê dôk mbĭt diih. Mâo klei hdră mnao suaih pral. Lač jăk.